Sibuk dengan pekerjaan, kaya pacar sibuk dengan pekerjaan, apakah inya berusaha untuk menghubungi ikam waktu di laut tuh pas ada sinyal? Waduh. Wes, jangan kaya kanakan bepacaran tuh. Kaya sorang kada suah. Eh, Pak, ulun masih rancak kada mengerjakan PR, Pak ai. Di bawah meniruakan kanaknya. Akunnya ikam, Beb. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama ulun, Rudi Restu Bumi, di channel Rudi Restu Bumi dalam tema Operasi, Obrolan Perasaan Hati. Dan kali ini kita kedatangan tamu, yaitu Helda Idang. Iya. Apa kabar? Baik, Pak, alhamdulillah. Kabar pian kaya apa, Pak? Alhamdulillah baik, sehat. Kada-kada Covid. Sehat aja, aku sehat aja. Nah, Helda lah. Ini dangar-dangar Helda ini angkatan pertama jua. Kita bukan dangar-dangar, dasar memang angkatan pertama di SMK. Kegiatannya habis lulus apa, Helda? Kalau yang habis lulus tuh ulun bagawi. Tapi yang bagawi yang di perusahaan ini satu tahun terakhir nih aja pang. Apa lagi? Palingan kaya kegiatan lain? Sibuk baolsopan. Olsop, ada juga olsopnya? Inggih, ada. Apa ngaran olsopnya? Nah, bagi buhan pian yang katuju manukar baju atau yang gasan nukarakan mama kah, ading, kakak, atau pacar han, rugi pacar kada ditukarakan. Follow nah Instagram kami di @hibeb.fashion. Oh, itu ngarannya lah. Inggih. Napa bajualan, baju-baju tadi? Inggih, baju-baju ai. Nih, kegiatannya selain umpat, selain begawi tadi, baolsop jua, apa lagi kegiatan lain? Kadada ai, Pak ai. Kadada lah. Inggih. Kalau umpat menabuk sumur misalnya. Atuh kan kalau tempat ke dalam sumur. Iya. Helda. Pan. Aku suah membaca story ikam tentang hubungan jarak jauh, LDR. LDR tuh singkatannya apa? Long distance relationship. Kukira lader. Asam kalader. Nah, Helda lah, dalam LDR itu, minta pendapat nih. Oke. Ada kecemburuan itu nah, kecemburuan. Masing-masing tuh kan, jangankan apa ngarannya yo, pas satu kota parak kaytu nah, pasti ada cemburu nih. Ini kan jauh, beda wilayah, beda kota, beda provinsi. Inggih. Nah, kecemburuan tuh adalah dalam suatu hubungan? Ini kan Helda lagi menjalani sebuah hubungan yang jauh, jarak jauh kaytu nah. Munnya bagi ulun, LDR tuh, Pak ai, tergantung lawan siapa kita berpasangan kaytu nah. Maksudnya tuh tergantung pasangan kita siapa. Kan pasangan kita tuh kada tentu yang lebih dewasa atau kurang dewasa. Maksudnya tergantung cara kami berdua menanggapinya. Kalaunya pasangan ulun yang Cemburuan lah dulu? Banget. Tapi, Pak ai, cemburu tuh kada jadi patokan jua pang yang maulah LDR tuh terjadi atau kadanya. Kalaunya kami tuh pokoknya saling percaya. Kan ulun sibuk bagawi, inya sibuk bagawi. Helda seurang pang, cemburuan lah? Ulun kah? Nah, jujur aja, cemburuan lah urangnya? Kalaunya ulun kada tapi pang. Dusta. Maksudnya kada tapi tuh tergantung jua. Napa yang dicemburuakan? Masalahnya, Pak ai, inya tuh bagawinya tuh kaya kada ada hubungan lawan babinian gawiannya. Oh. Bagawinya tuh misalnya kaya kada di anu, ya kalo. Heeh. Kalaunya misalnya inya kaya bagawi kaya jadi SPG kan, misalnya kan tuh tatamu banyak urang. Iya. Amun inya tuh kada tatamu bebinian gawiannya tuh. Kada tatamu bebinian. Tatamu, tatamu napa di hutan? Kada, tatamu minyak. Tatamu minyak. Lawan nang ini nah, ada jua LDR itu bisa ada kemungkinan selingkuh. Nah lah, ada kemungkinan selingkuh. Kan kebanyakan kalau LDR itu, sakota gin bisa jua orang selingkuh, menyelingkuhakan, ya kalo. Nggih. Jangankan yang anu LDR jua gitu nah, bisa berpotensi perselingkuhan. Nah, adalah kiat-kiatnya selain menghindari perselingkuhan itu teh? Yang poin utama tuh, Pak ai, saling percaya. Kan hawai. Kaya hawai, kalau ini hawai nih. Aku handak mencobai pang misalnya, nih misalnya. Amun pacar ulun tuh kada pacangan hawai dulu. Paling ulun yang hawaian. Kan ulun begawi tuh Berarti ikam lah berpotensi lah. Kada. Oh ya, bah. Amun inya kada dapan Hawaii, Pak ai, soalnya kan inya begawi. Full. Begawinya tuh, Pak ai, 1 minggu tuh inya di laut. Eh, 1 minggu, 1 bulan. Nah, maaf. 1 bulan di laut, 2 minggu di darat off-nya. 2 minggu di darat tuh yang quality time banget wan inya, video callan tiap malam, chatan tiap malam. Oh. Munnya sudah di laut inya kada kawa lagi. Kada kawa lagi, jaringan kan kadada jua. Si, tetap timbulnya tetamu putri duyung kaya apa? Ulun putri duyungnya. Salingkuh inya lawan putri duyung. Kada, aduh, aku nah inya lawan putri duyung. Kapak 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 kaitu nah batisnya. Iwak loko. Nah, ini rancak jua orang kan komunikasi, apa ngarannya, komunikasi terhambat ya, yang ujar Idang tadi. Komunikasi itu terhambat kan, apa ngarannya, bisa maulah beda pendapat, handak A timbul handak B, saikung A saikung C misalnya, tu kan handak maanuakan pendapat tuh kada kawa, soalnya komunikasi kurang. Nah, kaya apa itu? Karena ulun Atau bekisah bedahulu kah, aku nih kaya ini orangnya, misalnya aku handak ini kaina. Karena kami tuh, Pak ai, jarang tatamu, lawan inya tuh lebih tua daripada ulun 7 tahun. Jadi kaya kadada pang yang berbeda pendapat tuh. Paling nah suah kami tuh yang paling konyol, Pak ai. Apa? Bechatan loko leh. Nah, bechatan tuh nih kami nih kaya handak merencanakan handak kawin loko kisahnya nih. Kaina jua ngaran anak ikam siapa? Komunikasi apa nih itu? Iya am kan, daripada kadada tatamu. Oh, beda pendapat tapi dalam kekonyolan. Ah, dalam kekonyolan kaya aja aku jua handak mengarani anak misalnya Saga, jar aku handak mengarani anakku Saga. Jadi inya handak mengarani anak Raka. Jadi jar ulun nih Raka Saga ai, kada ja. Aku ja handak Raka haja ja kaya itu. Bagus ai Raka Saga. Ya, bagus lo kupahan inya kan. Tambahi R, sagar. Belum kaluar-luar lagi udah dihuluti anak. Kada, kena mengarani Kiano kah, Kiano Tiger Wong kaitu nah. Atau kaya Alenia atau Rasio kaitu, ngaran anak berhubungan dengan multimedia. Ane ada jua saling mengabaikan, kan cuek nih, bukannya cuek lah apa yo, kada hira-hiran, terlalu sibuk dengan pekerjaan, kaya ikam misalnya sibuk dengan pekerjaan, kaya pacar sibuk dengan pekerjaan, apakah inya berusaha untuk menghubungi ikam waktu di laut tuh pas ada sinyal? Inggih, selalu berusaha. Inya tuh, Pak, sweet banget pokoknya. Uma, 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 uma. Memuji banar. Kada, dasar bujur. Berapa tahun dah? 1 tahun lebih. Tapi bae dalam 1 tahun lebih tuh tiga kali aja tetemu. Ya, berarti 1 tahun aja hanyar ni lah. Inggih. 1 tahun tiga kali. Tetamu. Tetamu. Yang 6 bulan, yang ke 6 bulan pacaran sekali. Habis tuh ke 3 bulannya kan jadinya 9 bulan sekali. Tetamu di mana? Pegawai, eh, pegawai karyawan yang begawi di laut nih tetamu di mana asalnya? Oh, kada handak pang menyambat inya begawi di perusahaan apa. Iya, kada usah, kita kada usah sambat ya. Inya tuh begawi, pokoknya begawi di laut. Jadi nelayan kah barang. Iya, barang ham ya. Nelayan cinta. Aduh, akai, akai. Tetamunya di sosial media. Sosial media. Orang Banua jua. Inggih, urang Kandangan. Oh, Kandangan. Oh, orang Kandangan. Inggih. Apakah pacarmu nitu terlalu posesif? Banget. Paat mengatur, maksudnya dalam artian posesif yang kaya apa? Maatur tuh dalam segi baik pang. Kan munnya di Instagram ulun, kan banyak orang yang melihat. Jadi itu paling kada katuju bilanya ulun tuh terlalu terbuka kaitu nah, lawan misalnya ulun gin beulah status kada mangaruan kena di komennya. Tagur. Nah, kenapa kaya itu, jinya? Oh, menagurnya cuma kada langsung di situ, cuma langsung ke chat. Langsung oh jinya paling kaya itunya, oh jinya, inya tuh kada mau, Pak kawa misalnya me-efek di dalam status Instagram misalkan nih. Inya kada sekekanakan itu. Waduh. Jangan kaya kanakan bepacaran tuh. Kaya sorang kada suah. Eh, Pak, jangan dibuka. Kada apa-apa pang itu. Dahulu kada kaya ini. Kurus orangnya dulu. Hirang. Apalagi hal hirang. Hirang. Nah, mengaku sorang lah, aku kada menyambat lah. Buluk banget. Buluk banar. Menyasal tuh kena. Eh Pak, pian ingat lah yang waktu kita acara 1 Muharram? Apa? Yang ulun umpat red carpet. Yang buhannya bepaling. Supan melihat kawan. Talunya. Ini ada berdua sebenarnya yang ribut di kelas tuh. Si Amel lawan ini saikung. Ini orangnya kocak, lucu gitu dah. Lawan ini lah, Dek. Kada betakun pulang. Tunggu Pak, bukan hanya kocak. Apa? Tapi juga imut. Iya, imut. Kada baginya. Habis aku kada ingat apa aku takunakan tadi disalah-salah. Lawan iya yang ada nih. Berapa kali pacaran? Kalaunya yang bujur-bujur tuh empat. Empat. Yang kada bujur-bujur? Tak terhitung. Aduh banyaknya. Berarti payu aja lah. Walaupun bahari itu buluk. Nah, amun lagi pas hirang kada payu. Amun wahini payu udah, sebelum tatamu yang ada nih. Oh, iya iya iya. Kira-kira menyesal yang lain-lain tuh nah, mun menurutku. Bukannya aku menyuruh bebulik atau apa gitu, mengingatkan apa. Nya kan ada orang tuh udah bebinian tuh ada perubahan baru gitu nah menyesal. Ada lakian yang kayak itu. Aduh, Pak. Nang hubungi tuh adalah. Ada, apa lagi. Ini kada apa-apa lah dulu kita kisahkan. Amunnya ada papa pang ulun, papa ai. Misalnya ada lalakian, Helda sudah berubah. Kada kayak dahulu lagi waktu sekolah misalnya. Ada lakian, aku dulu kawan ikam ini, aku jurusan lain, aku ini, misalnya aku Dulu perasaan ulun pas lagi hirang nih Pak leh. Lagi, han, pas hirang. Lagi hirang. Kayak kadada yang mawani. Asa tersingkirkan. Tapi karena ulun tuh pamandir, jadi resok aja bakawan lawan urang kayak apa-apa kah. Bebinian tapinya bakawan ai, kalau ada kalau bebinian kawan. Ada. Lalakian maksudnya kah? Nih yang lalakian. Kada merasa jua pang ulun pada saat ini nih, jar urang nah, glow up. Glow up. Kada jua pang itu. Kada, asli. Maksudnya ada perubahan. Oh ini ada perubahan gitu nah. Adalah orang yang menghubungi, orang masa lalu menghubungi? Ada kayak demen dahulu kayak membaiki, masih ingat kah ja lawan aku, ih berubah banget wahini leh ja, sombong ja kayak itu. Kada di jujuan sombong, biasa ai itu nah ulun. Timbul kayak itu leh wahini. Timbul kayak itu. Tapi ulunnya kada terlalu fokus pang kayak lawan urang, maksudnya tuh menjalani pun ulun haja. Ulun bagawi, habis itu bechatan lawan pacar ulun, beteleponan, dah ai guring, bangun, makan, pulang itu pulang. Berarti bunga itu memang perlu proses untuk menjadi indah. Nah, bujur tuh Pak ai. Jadi jangan melihat sesuatu tuh dari yang inya pas inya tuh di bawah. Inya tuh belum tentu di bawah terus, roda tuh pasti berputar. Nyatakan tuh yang jadinya asalnya miskin jadinya sugih, kada tahu jua. Suah lah di anu dihina-hina orang waktu dahulu tuh? Suah, sampai wahini haja Pak ai, suah jua dihina urang. Waktu ini. Inggih, waktu yang ini nih. Maksudnya disinggung apa? Masalah apa? Amun dulu tuh disambat, "Eh, ja, ikam tuh ja hirang, ja, siapa ja yang hakun lawan ikam." Han itu pas ulun beisi mantan tuh Pak ai, mantan ulun yang nintu tuh. Ma pian tahu ai lo Pak. Tahu ai. Nang pian sambat anu kredit motor. Pacaran 3 tahun kayak kredit motor lagi. Han mas nintu. Sekalinya ke lain. Hanya ke lain. Nah, akhirnya ampihan. Han ja kadada ja kisahnya yang hakun ja lawan ikam itu selain aku. Ih, iya aja. Dan itu iya Pak ai ulun. Jeng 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 berubah langsung. Wes. Langsung boleh Instagram kayak itu, lucu-lucu. Mantan pacar. Kalau orang lain pang, selain mantan pacar yang menyambati, yang nyinyir, kawanan seorang? Paling kawan bibinian suah yang menyambat. Bisa kawan lah jadinya mun kayak itu, menyinyir tuh. Maksudnya yang ulun tahu anggap aja kawan, ulun baik, Pak. Misalnya kayak kawan akrab. Amunnya nih kayak Bibah nih Pak. Bibah nih Pak ai paling baik. Ulun ingat banget Pak. Tapi inya kada bakukulitan kalau bila menyambati kawan. Inya Pak orangnya paranai. Magin ulun nang rancak ibaratnya maanu Bibah nih. Siannya. Ya, membuli rancak. Digulung-gulung gitu. Kami aja Pak. Ulun masih rancak kada mengerjakan PR, Pak. Bibah maniruakan kananya. Hakunnya ikam, Beb. Bari bakawan lah sudah. Aman Bibah mulai bari. Apa ngarannya lagi nih? Masalah yang tadi masih, kita kembali ke nang orang yang kada suka tadi itu. Itu kan menanggapinya orang nang kada suka tadi nah lawan seorang. Itu kayak apa menanggapinya? Ada haters lah, kan si Helda Idang nih beisi Instagram, beisi apanya TikTok, beisi FB jua, kalau menanggapi yang haters-haters itu adalah jua? Munnya pasan ulun pribadi, apabila ada orang menghina kita, kita tuh cukup, oh iya kah? Mungkin inya tuh kayak fans tertunda, selalu melihat kegiatan kita di mana-mana tuh, tahu apa yang kita perbuat. Ibaratnya kita kada makan wadah inya, kada minta nasi wadah inya, kada minta duit wadah inya. Ginyakan ha inya. Inya tuh terbunuh lawan rasa iri dan dengkinya seorang. Oh, waduh, kata-kata bijak. Bisa wahini lah itu deh kata-kata bijak. Takananya. Oke, sampai sekian dulu obrolan kita bareng Helda Idang di Operasi, obrolan perasaan hati, tentang LDR. Nanti kita undang lagi si Helda ini untuk membahas obrolan yang lebih seru lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.